Joto no sal kaham, tini yo no bangsa le khnalai choungmo le Christian leadership ni kautma sei. Chung Christian leadership kaham ong ni choung khe, brekhe chung uanai nang, kma no le chung Christian leadership hing ye chung saphi, abo ni kautma rao no se chung nailai nai. Hing khe ang poro nai, Christian leader le being no Khristo dei khe tongnaima ni baoh ye thih khe snam ye tuisamo sei. Akhe being no mungha snam ye tuisamo ong ya mani, sasaoh no pho being bai naithaima khe snam ye tuisamo sei, are hing chung no sa ye khnari ou. Boro chung sinaima sing khe, Christian chung leader ongmo le, tini yo Jisu Khristo no ruhphrehnaima ni baoh panda wo, being no chung inspire chung khe ye, being no khabahchari ye, abo kautma rao no chung siri ye, snam ye tuisamo are chung no sa ou. Aro ni baoh panda wo chung leader ong ni choung ni sing khe, Isor ni kautma kaham no chung sa ye, being no pho Isor ni kau dei khe tongnaima ni baoh panda wo snam ye tuisamo quality chini thing tong khe se Christian leader chung ongmo, are hing chung no sa ye khnari ou. Abo maha se thaoh ya, tini yo chung being bai naithaima khe chung uanai nangmo, bari khe nang ou Christian leader rao le. Abo ni tini yo chung being no phrungmo chouh ong ye, chini thing yo naithaima kroi ong ha sing khe, tini yo being pho no chung no gona khe ya ongmo ma nuhphi ou. Aro ni baoh panda wo chung sinaima le, chung pho chini tongmung rao no snam tuisa ye, being bai naithaima chung ongmai khe se Christian leader chung ongmo ma chung no phrungphi ou. Tre ang pore nai, ta ajkal wo brouh rao deramo le leader saikhouh thing yo sei. Sahka polahama no nai ye saikhouhmo ongmo ni baoh ye sei, brao Bible bai sa yagmo dei ong ya ong ye thanng ha. Chung Bible no nai mi ong khe, Isor se leader no saikhouh ou, brao ni polahama sahka hammo no nai ya mani, khathoi yagmo akhe Isor no krimo no nai ye se saikhouh yag ou, are chung no sa ye khnari ou. Boro chung sinaima sing khe, ajkal taoh wo chung leader saikhouhmo rao le sisa deram dei khe ang klái tha, are hing ye bo soinaiha bung sa ye khnari ou. Abo le kma mi sing khe, tini yo chung leader saikhouhmo le sahka polaha no nai ye se chung saikhouh ye thanngmo ni baoh ye. Tini yo bsing yo kma tong, bini choungmung rao, bini tongmung rao le bre, bini abo dei khe bini bkha holiness ni khaoh wo, purity ni khaoh wo tongmo rao no chung nai ya ongmo no chung nuh mi. Abo ni khuiphi ye joto suh Bible no chung nai ha sing khe, Isor se brouh no leader saikhouh ye lamo nuhphi ou. Tma mi sing khe, sahka ni kroi tongmo naithaomo, abo no Isor saikhouh ya. Bible wo chung nai khe, bini tongmung rao, bini choungmung hammo rao no se Isor nai ye, bini ktharmo rao no se Isor nai ye saikhouhmo chung nuh ou. Are mi tini yo chung leader saikhouhmo rao pho Isor saikhouhmo jila khaoh bai no chung saikhouh mai nai, bari khe nangmo ni kautma reality yo le chung no phrungphi ou. Ang khe tre chung nai nai. Isor Noa no saikhouh ye lamo, la ou, skill, talent, akhe brouh no lead khemaimo ni baoh ye ya. Bung tongmulthih tongmo ni baoh ye se Isor ni buskang wo. Noa le Isor ni uaingsouh yagmo maiha, bung tongmulthih tongmo ni baoh ye ya. Bung tongmulthih tongmo ni baoh ye, are chung no sa ye khnari ou. Boro chung sinaima sing khe, Noa no se Isor bai khe saikhouh ou leaders. Abo le kma mi sing khe, tini yo bung tongmulthih tongmo ni baoh ye sei, are chung no sa ye khnari ou. Bini thing yo skill, talent, brouh no tuithemaimo, abo jama rao le bini thing yo no kroi ongmo chung nuhphi ou. Arphuh kmang bai bung no saikhouh mi Isor bai sing khe, bini thing yo righteousness, tongmulthih khe tongmo ma tongmo ni baoh panda bung no saikhouh ou, are chung no sa ye khnari ou. Are mi tini yo Christian leader ong thing yo chung betha khe nangmo le, tongmulthih tongmo, righteousness se betha khe nang ou. Abo dei khe chung tongmulthih yo chung tong mi sing khe, Isor ni buskang wo pho chung tini yo deserve ongmo ma, tini yo mchangmo, leader ong naima ni baoh panda wo quality chung kamo ma nuh ou. Aro ba panda chung Christian leader ong ni choung mi sing khe kthar ongmo bai tongmung thih tongmo se bari khe nangphi ou. Khe tre bodei khe sa ou, leadership ni ortho le daito maimo se. Akhe leadership bai relationship no le chung skaoh ye hoihmai ya, abo le together ba pal se ma thanng nai, ang chung no sa ye khnari ou. Boro chung sinaima sing khe, tini yo leadership ongmo le daito, responsibility maimo se, ang chung no sa ye khnari ou. Aro ni daito no chung pura khe naima bari khe nang ou, abo dei khe chini thing yo daito pho no bangma khe tong ye thanng ou, jepho chung leadership wo chung kláising ye thanng mi sing khe, abo dei no relationship bai responsibility daito no le chung skaoh ye hoihmai ya, abo le together se chung thanng nai, ang chung no sa ye khnari ou, pal khe se abo le ma thanng nai. Ma mi sing khe, chung leader ongnai ha sing khe brouh bai chung krunglaimo nang ou, brouh bai se chung krunglaimo kroi ha sing khe abo brouh le leader kaham ongmai ya, amo no chung nuh ou. Aro ba panda wo chung brouh bai krungle nai, brouh bai thale nai, abo dei khe chung dol kha nai, abo dei khe chung krunglaimo bari khe nang ou, abo khe se chung leader kaham ongmai ou, hingmo ma chung no kau tire phi ou. Ase khe tini yo nrao bai salaimo le bo se no, khe nrao bo video poila phai mi sing khe like akhe subscribe khe di, akhe tre nrao simchumi di khe comments khe di, abo ni dei yo ang video rao tre snam ye ri nai hing asa khe ou. Khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda.